Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? È la sigla. Bon, va ben, ciò. È sempre quella, come ogni lunedì. Basta che cominci. Sì, dai, nonno, attendi ancora qualche secondo. Ma no xe finì ancora? No, ancora un attimo di pazienza. E ora? Dai, ecco che inizia. Brian, vieni qua a vardare fuori dalla finestra. Hai visto che nuvoli? Si sta tutto nuvolando. Con sta zima, ara, non si sa mai, potesse anche nevigare, sai? Ah, sì, sicuro. E dopo riscia anche che si ghiacci tutto e bisogna mettersi i ghiaccini per andare in giro, sai? Perché non sono tanto i gradi, però con la bora che soffia fa ancora più zima, sapevi? Ecco, la meteorologa, ela sa tuto. Sì, fa zima anche perché non è che è un freddo silenzioso. Dato che soffia, i gradi si sbassano. Marisa, scusa un attimo, vieni di là. Sì, rivo. Dime, cosa xe, Ciano? Ma cosa te ga dito? Il freddo silenzioso? Cosa vol dir? Ciano, fredo zito, solo per talian. Ah, bon, bon, va ben, ti te ga fato scole. Sì. Ndemo de là, dai. Eccoci, Brian, cosa dicevimo? Stavi parlando della bora e del freddo silenzioso. Ah, sì, ecco, ci sono certi refoli che ti sburtano per strada, sai? Ah, sì, sì. Bisogna stare tenti, bisogna aggramparsi bene per non andare a finire che ti toli dopo, no? Guarda, guarda, già ci sono i primi fiocchi di neve. Ara! Sì, porca madre, certi auti sono già tutti coverti di neve, sicuro arrivano dalle alte. Ah, sì, su sicuro neviga za da un poco. Marisa, fai una roba, vai in pergolo a tirar dentro le piante. Ah, sì. Che con sta bora a 100 e passa svola tutto per aria. Ah, sì, sì, adesso vado, mi metto prima una sciarpa e un clabuc, se no mi ghiaccio qua di fuori. Sì, ecco, brava, che dopo non vadi a finire tutto zo in corte. Orca, Ciano, che tiro! Orca. Sarà sicuro cascato dei copi di qui di sopra. Ah, sì, sicuro. Bono che non ero fuori, ara. Sì, proprio pecà, ara. Bon, bon, adesso vado, così almeno ciogo le piante. Ecco, brava. Brian, adesso spettiamo che nonna ingrumi le piante e dopo le aiutiamo a metterle qua in andito, va bene? Ecco, sì, basta che no te fazi trope capriole, adeso. Eccoci. Brrr, co sta zima, ara, sarà anche il mus ghiaccià. Il cosa? Il mus, cioè il musso, è un modo di dire, come posso spiegarti? Ah, adeso te voio. Si dice quando che fa tanto freddo. Ma intendi forse i pinguini? Già finito? Sì. Come? È finita la puntata, nonno. Ma mi volevo andar avanti, scusa. Vabbè, però non si può. Ah. È buona. E bisogna aspettare fino a lunedì prossimo. Ciò, mi no capiso sta roba. E allora?